Kwĩ andũ maumĩlaa namo makenda ũtake advantage, eh? Yu forms ithi sya applications, nĩikuaa ve mbesa syĩkwendeka kana vailyĩ ata? Kĩu nĩ kĩndũ kya vata mũno, Boni. Wings to Fly nĩ program yĩthĩwa yĩ free. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩmbĩa kyumĩtw'e nĩ bengi wa Equity ũkwatanĩe na Equity Group Foundation. Na kwoou nĩenda kwasya kana forms isu syĩthĩwa syĩ sya mana, vai ndwaĩle umya mbesa nĩ kenda ũnewe form isu. Na ĩndĩ ũkesa ũkomana na mũndũ ũkwenda ũkwĩtya mbesa, nĩwaĩle ũtũkũnĩa simũ, ũitũmĩa simũ ũla witũ wa 0763000000. Woona kĩla ũtavw'a nĩ mũndũ ũte ti kya ũw'o, kĩla kĩseo nĩ kũi kwa branch ĩla yĩ vakuvĩ kana Equity agent ũla yĩ vakuvĩ. Kya kelĩ, nĩtũũkũlya andũ ala me vaa ũtee kana the public wĩsaĩthya ĩmethĩwa me nthĩnĩ wa mũvango. Na mona mũndũ ũkwenda ũvalũkya mũvango, maikũna ripoti, nĩ kenda wĩsaĩthya nĩtatethya syana sitũ vate ũlũsani. Ĩĩ. No twose comments kana makũlĩlya atatũ twende na kũminũkĩlĩĩlya, eh? Ũketha wĩna ĩkũlyo mwĩthukĩĩsya kana kĩndũ wenda ũmanya mũno kana concern wĩnayo, neena na Sylvester, 0703663183 kana 0751992 994, SMS 42992. Aya, sine wasetũka wĩna ĩkũlyo ũtonya kwĩthĩa wĩnayo kana concern ũkwenda Sylvester a-address ate namba kuma alũka mĩtambonĩ kũkonia Wings to Fly, kũkonia walanĩo wa Wings to Fly, ũla nĩ wĩndĩ tũũneenanĩasya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Athiani. Athiani. Hello? Ndeũtumwa. Athiani. Ĩ, wamũkĩta ta? Walanio nĩ wĩva? Ungu wa walanio wĩva? Okay, no ũsũngĩwa. Thank you. Athiani. Athiani. Hello? Wamũkĩta ta? Nesa? Ilikĩte studio wĩna ĩkũlyo? Athiani. Ĩ, wamũkĩta ta? Ĩnaketheka. Thank you. No ũsũngĩwa. Aya, sinake nĩwapotea. Twenda kwosa simũ ĩngĩ ĩmwe, nĩ kenda Bwana Sylvester asũngĩe, tũiminũkĩlĩĩlya. Athiani. Ĩ, wamũkĩta ta? Okay, thank you. Kwa react, Sylvester. Ni asanti Boni. Ĩkũlyo ya mbee nĩkũlĩtwe nĩ Bwana Kĩmwele kuma Ngomeni. Na ekũlasya i selection process ya Wings to Fly ĩmbĩa yĩilyĩ ata. Nĩasya Wings to Fly yĩthĩawa yĩna process, yĩthĩawa yĩna mũtalatala mũseo. Na kana konthe kala kavĩtĩte nesa, na kala ke ungu wa maũndũ asu onthe taweta, nĩkaĩle ĩthĩwa katonya oswa katĩkatĩ wa Wings to Fly. Kwoou ethĩwa wĩna kamwe ke vandũ, ka encourage kenda wĩsaĩthĩa ĩka apply, keka ile application, katwaa kwa selection board, nĩ kenda ĩsaĩthĩa ĩkathi through the process. Na process isu yĩthĩawa yĩ process nzeo. Syana isu syamina o apply nĩsyĩtĩawa interview, o kaika ojiwa. Na syamina ojiwa bado, andũ ala methĩawa me katĩkatĩ wa CSSB makathi kwoo nĩ kenda mekuwe vyũ kana kana kaa kena vata wa kũsomethw'a. Jacob akũlasya kana, ũmbe kana i total orphan, nĩ lasima kethĩwe kena marks 350. Na ũsũngĩo wa ĩkũlyo yĩu nĩ kana nĩ lasima kana konthe kala kooswa katĩkatĩ wa Wings to Fly kethĩwe kena marks 350. Syana syonthe ala mena marks me ĩtheo wa 350, ũndũ ndonya ũma advise, nĩmeteele scholarships ii syĩtawa Elimu Scholarship Program, ila syosaa syana syĩna marks 280. Kwoou ila syĩkũka, in case syooka, nĩtũweta ũvoo wasyo, na nĩngũkũlya Jacob na ala angĩ methĩwe matonya ũapply nĩ kenda wĩsaĩthĩa syana syoo ila syĩna marks ĩtheo wa 350 nĩsyatetheka. Keka ngũkũlye Sylvester, in case vakaumĩla ta kĩu Kĩmwele ũkũweta, ve vandũ yu ta community kana ta ene nthĩ matonya ũtwaa complain? Complain itonya ũtwaa only vala vethĩwa vena wonzu wa i process. I process, ta kũkwasya vatembeie, sijui nini. Ĩĩ, ĩsu, wĩsaĩthĩa ũndũ twĩkĩte, wĩsaĩthĩa vai, kĩla step yonthe yalilw'a, na ikesaĩthĩwa ve wonzu wĩ vandũ. Lakini in terms of marks, marks yĩ lasima methĩwe me 350. Na kafoliĩte within criteria isu syonthe nasoma. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Nũndũ wa masaa, ndeto yaku ya mũthya? Ndeto yakwa ya mũthya nĩ kũkũlya andũ ala me kũu mĩsyĩ, na mena syana syĩ sukulu, kana asyai ala mena syana syĩ sukulu, kana andũ ala matetheeasya asyai, kana andũ ala methĩawa me katĩkatĩ wa makanisa, matetheeasye syana ii nĩ kenda wĩsaĩthĩa syĩka application, syũke syĩthĩwe itonya ũlika katĩkatĩ wa mũvango na isoma. Kwoou nĩkũlya nĩ kenda wĩsaĩthĩa mũndũ w'onthe ũte atetheesye syana ii nĩ kenda i apply, na ĩndĩ syamina o apply, tiisukuma nĩ kenda ĩsaĩthĩa ĩsyoka interview, na syoka syĩka interview kenda ĩsaĩthĩa sya considerwa. Ĩĩ. Asante sana. Kũu deadline nĩ wa kwambĩlĩlya? Deadline nĩ Monday. Ĩĩ. Asante mwĩthukĩĩsya, ĩndĩ nĩwamanya kana deadline ya kũapply scholarships sya Wings to Fly nĩ wa kwambĩlĩlya. Tafadhali tũtetheanĩsye syana ila sikwenda ũtethyo, twĩkĩthye kana nĩsyausũsya form sithi na siitũngwa. Twĩ nake Bwana Sylvester Moya kuma venginĩ wa Equity. Nĩkwatĩ ĩndĩ vala wendaa ũtheu, nĩwakwata ũtheu kũu, tafadhali twĩkĩthye kana syana nĩsya apply nĩ kenda ivikie ũtetheka.